Ila, ila bi kwande min yen vey. Fwɔ Dagwi vɔk ɔ na bemat mwa jey. E jeng yemo de bemat ba vɔk bɔrɔk ci de tu, ku be si kyama bi gwong tɛk. A jam ko hwo doyo de hwo wok fwɔ Dagwi, fwɔ de gwa tɔk limi ka hɛ min ves. Wok yin fwɔ Dagwi yi na zarap mɛ dara Chris Bature. Dagwi ila, ila bi sa min mwa yen vey. Pura Paul tyang da. Be tang show mwa e ji za Dare mot Yesu Kristi. Wot ra won, Dagwi Dare wot e feng a hwo, de nɔrɔ hì yunung, de nɔrɔ hwey mo Yesu Kristi, de kabik jere mo. Wot e feng de jeng mo, de re si kyɔ wok ha mo, de re bin se nerat mo. Ko se lolo hala mo, de kus de mi Yesu Kristi yi banen, de pyɛ vyes de rara. Tɛ wot tɛ yey mo, e jin yey mo, de simi mo, de re seme hwo, tyang remo de hwo somo hot. Ko de re simi bemot arɔng. Wot a feng, ya ra se sak o, ba wok gwon mot, ya ra ra hɛ, e ji za Dare mot Yesu Kristi mat se wot. Amen. Ma feng a yin, mwa hinde na wunta, bepom gukudung, lɔ ha homo, de be wok, bere yagat yat, yi Dagwi de re si kyɔ basa yunung. Wot a si kyɔ basa, basa mot hì meseng, yi gubok rang, bare badu, tino hì kuru 28, ko lang o hì meseng de hì ba. De lang o hì rishak ba de hɛ timi. Ngwɔmɔ de si kyɔ basa wot. Mose a yang Bisrayɛl, a ye, ka sede yin a wok ha Dagwi Dare Dagwi min, na yin gyeng na ka nu de ma si nɔng in yunung. A rɔda tɛ̀ yin, yin dal mwa yere bemat jey na nerey. Gyeng yin ha Dagwi Dare Dagwi min, gu e tɛ̀ nerat e la yin e begwong de tu de tu. Mose a re nuyel a ye, ka sede yin a kyé yin na wok ha Dagwi Dare Dagwi min, na yin gyeng na ka mwa badu mɛ, vemo de ma si nɔng yin nu e ra hɛ yunung, gu gawey hemo ha rɔde hwo e ra yin. Gawey e ra tɔm de be ra e bepomo, na vemo de be ra e hey. Gawey e ra pyɛ̂ yeneng min tanga ra pyɛ́ de yin e kyɛ na yɛ. Wot a feng de basa hini, basa mot him ba ha si yi ji gubok rang Matthew, tino hì kuru 22, lang o hì kuru 37, vɔk o kuru 40 visis. Yesu a yang ɛ, tɛ̀ yey na Dare mung, na yey mô mwa, na neken mô mwa, na tɔk mô mwa arɔng. Redu re mɛsɛng a remo, ko e re de dal bwang mo mwa na nerey. Redu re beba nerey e ra sede tɛ̀ yey na mwa vwara mo, sede hwà tɛ̀ yey na to mo. Mwa badu de ba kana nɔng Mose, tanga basa bezarap Dagwi ba se e la badu beba vemo. Wot a feng de basa hemo, ko wot a si sin dot feng a Dagwi, de tɔrɔng hende si tɛr dot ra hɛ, e ra tɛt pyɛ hende si ki tɛ e ji bepomo jey, de vel mot, de bwang bejey mwa. Wot a si feng de tɔrɔng hemo, yaga ha si hende ha si kyɔ sɛlɛ hot. Tyɛng a remo de mo kana ha wot in pɔlɔ numo de ne kwey, basa mo hi tala mo, wot a se bɛ, e sede tɛ, wot a si e ji yɔm homa ret, e sede tɛ, rɔ hemo de bi tang hɛ COVID-19 kɛ coronavirus a bang jey o mwa nɔ ret. Wot a ti si simi dot ti rangal betomot, e sede tɛ, jey o ya si ji yɔm, e ji vyong, de pyɛ vyes ret. Sede tɛ pyɛ mɛ si tɛrɛt. Yaga e COVID-19 zɔng da si dam hot wɛt. De wot mo mwan e vel mot, vel Berom, de vwang be vel Plateau, de ndem vɔgɔ be Benue de vwang o, wot a tɔk pyɛ de si tɛ, chomo e mwan de be sɛ ot, e mwan de mat ha ba sisin de be pat ot, e ji vel mot. Ko wot a ti tɔk pyɛ mwan a ti si tɛ e vwang bepomo jey mwa. Sede tɛ pyɛ mwan ya si tɛ nɔ ret. Ko ma si simi dem yi e ji basa mot hi mɛsɛng, wot a di wɔgɔ gubok rwang Dagwi gwe yi pyɛ mwan o ya si tɛ no, yaga wot de Dagwi nɔ ot vel mwan, wot de Dagwi nɔ ot jey mo, de ra mɛ fwom, de re vɔk yɛ yaga yɛ. Wot a lasa vel o, wot a tɛ vel o, a tɛ ligish, wot a tɛ neves, na a kiri vel o, ko yaga no, ne gbang, na ga yel e ji vel. Ko da basa e ji gubok rwang Yishaya, tin o hi 24, ko lang o hin 5, wot a di homo, ba yi wɔgɔ jey ya si ji yɔm yemo, yaga bemat vende be nɔn jey o, yɛn ba ga ra banɛn, ko ba liring vel o de neves. Ko da di ha Dagwi a ha wot e ha ne ngano, a yang ot, pyɛ tyat a ye de yɛ tɛ, hi mɛsɛng, wot a kyot bedu Dagwi, hin ba, wot a sɛgɛ bedu Dagwi, hin tat, wot a kɔrɔ ni samot, neshira pas de yɛ Dagwi de na sé ne sá vɔk ɔ nshey gbakgbak. Pyɛ́ mungan a yɛ de a sé tɛ̀ jey o ye sé ji yɔm hom ngan. Ko ma sé simi dot tɔk, Dagwi a nɔng bedu mɛ yaga nerat vel, a nɔng bedu mɛ yaga nerat bemasi, a yong bedu mɛ yaga dot bin sɛ bemat vende wot e re nuyel. A nɔng bedu mo yaga da bin tak a wot wɛt, a nɔng bedu mo da bin tɛr dot sɔ yɔm wɛt. Dagwi a nɔng bedu vemo yaga mwa pyɛnda yong yɛ yi ra fwom de bedu mɛ. Bedu ba sé vemo an dot e tang vɛ bedu yaga bɛ pyɛ jey de Dagwi yong. Ko bedu ba te sé vende be gyep ra gwi de jey mwa. Wot a di jeng ya sé de pwɛl gu nusu. Jeng ya sé de pwɛl gu nusu wɛt, wot a tɔk. Jeng ya sé jeng de be yang yɛ jeng hywɛp de jeng de vit a rwak, wot a tɔk pyɛ mungano yi tɛ. Rwak e veres e tyɛng e jeng da jam de vey, ko wot e sɛ nehwos, wot e sɛ hywɛp de vey, ko de di kashey pyɛ mo yi tɛ no. Yaga no yomo bida bida mot wot a tɔk jeng de wot e hwo yong ot ya de bin hwo chap. Ko Dagwi dung a wot a tɛ̀ bedu vemo ano de be gyep jey. Yaga nɔwey e se hwà gyil ɛ vɔ̌ ra gwi, ko di hwo tɛ tē vɔ pomo e ji jey. Dagwi tɛ̀ bedu veneng ano de be gyep ot, yaga de bin sangal de pyɛ́ ye kyè tyɛng. Ko sede wot a se kɔrɔs bedu Dagwi, wot a se dweysa Dagwi bama, wot a se ra pyɛn de se kish, pyɛn de se pyɛ́ banɛn. Vel, yi hwo ra chomo de wot. Chɔgɔt, yi hwo ra chomo de wot. Pyɛ́ ryat de Dagwi tɛ̀ e vel ba di ti sɛ yɛ wɛt. Pyɛ́ de tiritu yi hwo tɛ, wot hwo di gul mwa gu hwo seksa hɛ, wot e di rwak mwa e hwo seksa hɛ. Rwak ba ti vey e jeng da jam de rwak be vey wɛt, yaga sɛ, yaga banɛn, yaga pyɛ́ vyes yin da wot e dop se ra. Ko ma se simi dor bin di yi gubuk rwang Dagwi, yi ji basa de ba basa wot, yi ji gubuk rwang bum ngan de be tang gwɛ. Gubuk rwang Bare Badu tin o hì 28, lang o hì 1 de hì 2, ko lang o hì 15 vɔ 16. Wot a se di e hom ngan de Dagwi a se dung a wot wɔgɔ yɛ nɔng bedu vum ngan de bin sɛlɛ hot. A yi yi nu sam mɛ Mosi, a yi sede wot e wɔk ha mɛ, ko ra fwom de ha mɛ nerat mɛ ni vey ra tɛt mot, ko nerat mɛ ni sede wot jotjot. Nerat mɛ ni sede wot e ji pomo, nerat mɛ ni sede wot e hei, nerat mɛ ni sede wot e ji kagwɛ fwom de rɔ sikyɔra, nerat mɛ ni sede wot e ji lɔ mot, wot e tɔs ney mot vit a yɔm, wot e re pyɛ vit a yɔm, wot e tɛt bemat venda, wot e nɔs bemat behak bedu, ba wɔ wot a vɛ ti tɛt bemat venda, wot wɔ kyama bedu wɛt. Nerat ni sɛ shɛrɛk. Ha Dagwi hine. Ko Dagwi a Mosis, ko se wot a kyot de wɔk ha mɛ a, ko neves ni vey e ra tɛt mot. Ko dunga e ji lang o ki 15, vɔk o lang o de 16. A yi ser wot e wet betong, dot ra bedu mɛ wɛt, ko neves ya se kyɔ vey e ra tɛt mot. A yi neves ni sɛ e ra tɛt kayɛ pyɛ de rɔ sikyɔra. Neves ni ra hot vɔk ji pomo, neves ni ra hot vɔk hei, neves ni ra hot vɔk lɔ mot, ne rɔ de tiritu, ne de ra tɔk nɛ wɛt ni vey ra tɛt mot. Bemat vende ra taba tɔk ɛn wɛt, wɛt a tɔk lɛmɛn wɛt, be vey, ko be sei vel mot, ko be tɛr ko tɛt besam, be pa beha mot yi ji lɔ weneng, be lasa beha mot, be ra pyɛ vyes de behwong mot de vwang pyɛ. Ko da se di pyɛ mungano ya se tɛ. Ba yi mwa homo ba be nɔng beda min nerey wɛt, be byes beda min. Ko da se di pyɛ mungano ya se tɛ. Yaga no Dagwi ya se tɛ a wot e ji yey dor bin ha de kawɛ mwat. De kawɛ mwat a tɔk wɔgɔ ko tɔk yong lɔ mo. Kawɛ mwat a tɔk wɔgɔ ko tɔk yong sangal mo. Kawɛ mwat a tɔk wɔgɔ ko tɔk yong china de ha se ji mo, ko tɔk yong njik de ha se ji mo. De mwa pyɛnda wot a se ra yɛ, wot e tɔk yong yɛ, wot e yong yɛ rɛ, yi de toso kabɔk, de tetwe bekɔn Dagwi, de wot hwo ra fwom de bedu mɛ, de wot hwo wet betong, de wot wɔk pyɛ de se ha. Ko ra fwom de pyɛ de ya se ha, yaga de nerat mɛ ne be sɛ ji vel. A se mɛn ser wot a tɔk ra bare, wot vɔ mwan de Dagwi a nɔng neshey, vɔk bekuru betungun, vɔk rak o, wot e di wɔgɔ jey o ya sɛ no e ra ne wɛt, wot e di kayɛ pyɛ ya sɛ jin tyang. Veda pɔl tyang, kawɛ mwat a dyɛng kwat sogo de a dyɛng e jin shi rɔt. Yɔkyɔk a hɛ e jeng o mwa ko wɔk be mwa ko be ti e se ba yang a pɔl tyang rɛ ko e ma pɔl tyang yɔkyɔk. E romo hwa ti wɔ bemat la be ye ba pɔl tyang yɔkyɔk ɛ. Yaga pyɛ mwan de se ko wɔk bemat be tang be mɛn Mvwâ fey. Rom mwan, bevah be tē wɔ́ mvwâ fey hɛ, de pyɛ mwan de sira. E jeng cak wot e bɛɛ wɔ bemat behak vɛ be vɛrɛsa wot de yɔm, ko wot e ra bare e ra tɛt pyɛn de wot e ra de yɔm e hê vey wɛt. Dagwi a sé basa wot e ji gwogbong rang mɛ. Yi e lɛm hê Mose. Mose a yi ka sede ne wet betong be ha Dagwi de ne ra fwom de hɛ, ko ne rat mɛ ne vey ra tɛt min, ko ne tik kwey in mwa. Ko e ji kayɛ pyɛ de ne ra Dagwi sede yin, ne rat mɛ de sede tanga yin. Jeng cak be ha bemat e ra tɛt ha nɔng Dagwi ne rey, e ra tɛt ha gyeng bedu mɛ, e ra tɛt ha rey yɛ ne fongol. Se na tɔk pyɛ be ta yɛ rey ne fongol, in se ba yang hwo rey ne fongol, ko tumal cik de hwo rey ne fongol a, hwo yi gugruk e, kɛ hwo yi kot, kɛ hwo dyɛng e vel tɔlɔl de hwo rey ne fongol o. Dagwi sin de hwo dyɛng tɔlɔl e vel de wot e yi, wot e si picak wɛt, wot e si besam mo, wot e si ney mo, wot e si pyɛ fwom mo, ra pyɛ hwo si simi de hwo ra de wot. Ka se wot a ra nɔ, wot e di de ne rat mɛ ni vey ji pom. Wot a tɔk pyɛ de tɛ de ra ra won de Dagwi be nɔ gwɔm e ji vel bot homo. Wot a tɔk wot a dop se woso hal, wot a dop se toso kabɔk, wot a dop se hare bemat de be yong sangal mɛn. Ko jeng wot a sɛ a, a ba yang ot bam o Dagwi da nɔ. Wot a hwo nkisa de bemot, wot a hwo dak de gey, wot a tɛt be da dyam, wot a tɛt be maveng, wot a vɔk gwo fwa sangal. Mwa ha tɔk ti sey e vwɔm wot wɛt, ya duk wot e tɔk ra kayɛ pyɛ zɔk. Ko ba rawot ko yi wot a dal de nshɔt. Ey, wot a dal de nshɔt o, ko nshɔt mot o na wɔ gwa. N se wot a si ji pyɛ vyes ɛ. N se wot a si ji benɛng kayɛ jeng ɛ. N se wot a si ji kyot bemot ɛ. Wot a si ji fugre bemot ɛ. Ni shɔt mot o, ni wɔ wot e gwa. Pyɛ de mi sin de hwo bin bata a yini. Ha Dagwi yi, pyɛ mwan de si tɛ de wot, ya si tɛ yaga bara wet betong de ha mɛ wɛt. Ma si simi lolo hwo yinung. Hwo da si wok ha hom ngan, de hwo sey sak o de Dagwi, de hwo yong sangal mo, de pyɛ sɛgɛ hɛ. De hwo sap wok o, mwat hwak ba sɛgɛ hɛ wɛt, hwo sɛgɛ hwo hwo. N se hwo sɛgɛ hwo, hwo bin tɛ o kya ni bwey, de vwang bemat bi di. Se hwo sɛgɛ hwo, bemat bi di ne rat, ko yɛn a rɔng yɛn bi hwo sɛk sa hɛn, ko ne rat Dagwi. Na si kyɔ sɛ shɛrɛk e ji velo. Ma si ra won, de wot e tɛ̀ yey de bemot, yaga basa hin de wot a si kyɔ basa himba hede. Wot tɛ̀ yey de bemot, me simi, hwo da si wok mi, hwo si kyè tɛk a, begwong mo be si rɛ, se begwong mo be si tɛk wɛt, yong sangal mo. Yaga sangal de jey zɔng wɛt, yong sangal mo, yaga hwo tik jey gɛsak, yi reku, hwo tik jey gɛsak. N se Yesu a twe yinu. Ko hwo rɔt vɛ yang a sɛ, hwo rɔt vɛ yɛl e gwa, Dagwi a sese dot yong sangal mot. Hwo da ra won, Dagwi da re wot a fɛng a hwo, de ha hom de ha nod yinu. Wot a nɔng o ne rey, ya hwo si Dagwi mot. Wot a nɔng o ne rey, ya hwo si mwat sɛlɛ mot. Wot si ra won yinu a da, sɛlɛ hot e ji sangal mot e ji jey. Tɛ hot benyip mo ji ne yey mot. Tɛ hot sim mo. Tɛ hot a da, ha mo ji ne yey mot. Ya dot ra mɛ fwom, dot di weng. Vwom de ba rɔt de tɔk o, wot a si ra won a da, ha de yɛn, de be toso kabɔk, de be sey sak o, de hwo bin tɛ o, mwat sey mɛn. Wot a fɛng, ya wot a tɔk hwa wok won mot, ya ra ra hɛ, e ji za Yesu. Amin. Ma fɛng yin pyak, yin vwom de da wet betong de wok ha mo, Dagwi tɛn rat mwa, e ji za Yesu. Amin. Dagwi la, ila bi kwande min yen ve. Wura nɔng sago yin a sɛ sɛlɛ de ne rat ne ha Dagwi. Yin a zarap mɛ dara Chris Bature. Yin e tɛ won ta hin kundung Highland FM Jos. Ka hɛ kasi nas fom na kasi dyam 6:15 vɔk na dyam 6 na biro. Yin e tɔk yila narang womo yaga sɛlɛ kɛ won 09081415960. Dagwi a tɛ̀ e nɛ ne rat mɛ mwa.